ꓡ ꓞꓳ ꓢꓰꓼ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓐꓰ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓰꓼ ꓐꓷ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓰꓼ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓒꓬꓸ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓸ ꓖꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓥ ꓟ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ-ꓘꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓖꓴ ꓡꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓮ-ꓣ-ꓟꓷ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ-ꓣ-ꓟꓷ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓫꓵꓹ ꓥꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓣꓳ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓳ ꓶ 15 ꓕꓱ ꓟ 34 ꓝꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓢ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓬꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓡ-ꓟ-ꓢ-ꓐ-ꓕ-ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓬꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 27 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟ-ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓫꓵꓹ ꓥꓳˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓘꓳ ꓡꓰ ꓡꓶꓸ ꓔ ꓟ 15 ꓕꓱ 34 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓬꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ 22 ꓚꓱꓹ 1 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓓꓵˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓳꓹ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓳꓹ ꓞꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓕꓯ ꓠꓻ ꓜꓲꓼˍ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓲꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓙꓲꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓳꓹ ꓞꓹ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ-ꓘꓳ ꓡꓰ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓢꓲ ꓮ-ꓣ-ꓟꓷ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓐꓷ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓶ ꓠꓻ ꓜꓲꓽˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓹ ꓥꓳꓽ ꓬꓲꓻ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓙˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ-ꓣ-ꓟꓷ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ-ꓘꓳ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ-ꓘꓳ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓟ-ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓓꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓐꓰ ꓬꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓟ 46 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓢ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓲ-ꓡꓲ ꓲ-ꓡꓲ ꓡ-ꓟ-ꓢ-ꓐ-ꓕ-ꓠꓲ ꓟ-ꓘꓳ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓹ ꓥꓳꓽ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓲ-ꓡꓲ ꓲ-ꓡꓲ ꓡ-ꓟ-ꓢ-ꓐ-ꓕ-ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓟ-ꓘꓳ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓟ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓳ ꓶ 15 ꓕꓱ 34 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟ-ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓲ-ꓡꓲ ꓲ-ꓡꓲ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓲ-ꓡꓲ ꓲ-ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓹ ꓵ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓟ-ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓲ-ꓡꓲ ꓲ-ꓡꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓟ-ꓘꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓲ-ꓡꓳ-ꓬꓲ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓐꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓚꓰꓼ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓐꓳ ꓚꓰꓼ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓘꓴ ꓚꓰꓼ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓚꓰꓼ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓮ ꓐꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓲ ꓶ ꓫꓵꓻ ꓙˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓲꓼ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓴˍ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓽ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓒꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓴꓹ ꓣꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓵꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓙꓳˍ ꓢꓰ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓬꓲ ꓒꓲꓼ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓫꓱꓹ ꓥꓳ ꓟ ꓘꓳ ꓕꓳ 7 ꓕꓱ 3 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟ ꓘꓳ ꓕꓳ 7 ꓕꓱ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓯꓹ ꓠꓬ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓲꓽ ꓤ ꓒꓲꓽ ꓤ ꓚ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓬꓲ ꓜꓶꓽ ꓟꓽ ꓞꓲꓽ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓟꓽ ꓜꓽ꓿ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓟꓽ ꓞꓲꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓟꓽ ꓜꓽ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓴ ꓗꓶꓸˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓡꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓙꓲꓽ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓠꓯꓹ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓒꓽˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ 3 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓚ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓞꓲꓽ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓲ ꓞꓲꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓲ ꓟꓽ ꓞꓲꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓻ ꓟꓽ ꓜꓽ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓡꓴ ꓗꓶꓸˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓡꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓙꓲꓽ ꓐꓲ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓗ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳˍ ꓢꓰ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓫꓱꓹ ꓥꓳ ꓟ ꓘꓳ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓡꓲꓽ ꓞꓳ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓶꓸ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓪꓯꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓡꓲꓽ ꓧꓳꓽ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓚꓱꓹ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓚꓱꓹ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓱꓹ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓛꓳ ꓚꓱꓹ ꓣꓱꓽ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓓ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓳꓺˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓔ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓙ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ-ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓤꓯꓼ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ-ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓡꓰˍ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓳ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓐꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓟ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓲ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓜꓴꓻ ꓚꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓜꓴꓻ ꓚꓰ ꓤ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓧꓳꓽ ꓙꓱꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓲꓳ꓿ ꓥ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓑꓲꓸ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓗꓴꓸ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓡꓰ 1 ꓘꓳ ꓡꓳ ꓕꓳ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ 1 ꓘꓳ ꓡꓳ ꓕꓳ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓯꓸ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓔꓲꓹ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓶꓻ ꓥꓳ ꓫꓵꓹ ꓥꓳ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓙ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫ ꓝꓲ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓙ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓖꓳꓼ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿